Si de bai de ke. Khat tuang tan chui ke, khat tuang tan si lou ke twmei ni. Maansei guay ning pat khat nai de. Kumna ai guay hei, ai khan kum pu zaeng kuri na, ai khut guay liat lou pu zaeng kuri, kum ta lou pu zaeng, hei, si nai gay tu. Mei kum thiak tan ko ni, mei lou. Kumna tan ma pi tuang e, twmei tuang e. Zianmei asei kam na kummei guay, mei guay ke tuang ku tuang e. Asei, Sasuangam rui na, nau kai dap, kai dap, kha lou kummei, ta lou kummei, guay lou kummei, ka trahan dui, pat lou kummei, ka zai ti lou kummei ni, azu ai kan. Kumna, hei tana ram mak na, anu rui kan ni na, kan thang ni khou na, kan hei ti, buk tak mei azu na. Maansei panty nok sin na, tat ni tang ni, kata ni, tat bam kummei, pey na, nai na bam ni, asei, nun, khou, ning pat bammei, tan bammei, thei ka the, te, nun, gan lou na, tan bammei guay khou, asei ngan na, aniu church pastor khou sing, deacon nun guay, kai gay, kai ning sana, puna, putong na, guay khou, pey na ni suk tok kan the, hei guay, kai, aniu kai, kai khou rui na, khat khat sw ki bam ngam mak, aniu phang kha lou ngammei, aniu Ravguangc rui na. Hei khang song pu raymei, suaihiam tei tiiloumei sw o, twmei ta, sa pu tuang e kumna. Asei khang program thu, duimei saimei thu, pastor rui na, ta lou, hu ka tei the, twmei, kum sambat na la lou the, kum zaeng rui kamei rui na, kaganv tei la na, ta lou kani tei, mei guay na, asei, ana re, tu cham, zaeng cham, mei kumna, tu si, zaeng si, pu ne, zaeng sa. Tu khang zaeng khang tu tu dui ta lou bam ni kumna tuang ta kamei guay ni na. Tu na tat lou priu, tu lou, zaeng cham na sei. Ana tu tu cham zaeng cham na ma sei guay ni kumna bam cham bam ho tu. Hei hei, ni sa rap tuang the kumna sei. Program ni kai kai khou pu ding na, phiat ding. Kabang tu tan khou ra. Kabang tu tan ti khou hei khou, guak ni mei mak khou hei, rau ta rau tu ti lei lei tan ma bun chang ma ti le, kai kai ku ku na te. Khou hei ti tho mei guay na, mazai ni te, kui ni thui kun the. Rau, ran pai khang ta guang na tu ti na pu ni le se, rau bam ma tak ni tak ma ni, kum na ni, hai ni hau ni tu. Zaeng kri na tarou bam pui ti tho, mei guay na how ni how cham, tan tan ga ni tei, how ta rap tuang the, na tan tan mei ju, nai nu the, kabam rui na, na pi tei, nu rui na, ta kai ta gang pai, guay, a po mei, mei sa ta pi tuang the, na sei, tan bam mei, sa bam mei, sa bam mei, guay na, aniu khat khat tu zian mei, tan bam mei, sei, aniu rui na, akai kai khou rui sw suang bam, yan ni ni, pang ta kam mak kai. Nu guay rui na cham ni, nu kong ran sui de kau e. Na ta kamei gan, nu guay na ni kai, na hei hei tung kai. Na zau gam kan khou. Tai, nu guay na rou bam mei, mei ding bam. Hei lou, hei tan, tan, hei tan, guay, zak. Kam mei, guay, asei, sana puna. GPay in da. Recharge kap lo. 50 na. Tuang number. Nai liu cash ti hung di. GPay ko te. 7204 839 124. Tuang number mak na na. Recharge tei ni. Okay. Recharge. Mobile charge. 7204. Data luai thai dan. 7204839124. 7204. Add on 50 rupees tuang nai khwan. 51 cho. Zau khai, zau khai, back sw da zau. Kumhmei da. Si, si. Oh, mei ta existing. Unlimited ang 49 ga. Mei ta kumna asei, aniu ruina ni zianmei mansei nunc, kukmei mansei nunc ta ti hei. Network nang data on tw di ni. Tat kwan tei thu, kumna mi zaeng khou ruina mi tuang taanv ni kumna, ningtowna bam khou ruina kumna taw. Ningtow taw sopmei tuang taanv. Mei mak ge, kummei ki thu. Taanv bammei tuang taanv, ta ti kumna zianmei tuang taanv e, kumna sap kan. Thow kumna ruina dai daina sw bammei nai khwan e. Thiamna sw bammei nai, kumna sai ki kummei ti khat mak ge. Taanv bammei tuang taanv, zianmei tuang taanv e. Kumna sai e, aniu sana, Sasuangam katuang ningtow taw sopmei tuang tingmik khou. Makla, chibung rui sang kumna, kapey tuang birthday kan the twna sa e. Kaikhunmei guay ruina sei birthday swsuina sw khou twmei thu plan thu naina bam the kummei ki. Kamei tarey kan the twna. Ningmei kaimei tuang lam khou kumna sa bam e. Kummei tiki thu Bible khou samei thu, puan panmei tuang tingmik khang suang, thei tuang tingmik khang gay e twna. Lwmloumei guay, kumna kumlou na ni. Tabui zaeng khou rui cho twmei ganv khou, mi tuang mbaanv kandih khou thu, aniu maansei kandih tuang chwn khou swna thu kandih khou ni nungaimei khat thu tuang ning twna de. Mei ki thu lwmloumei guay ruina thei keymei nunc ta tho. Kumna kaniw khang chuzaenghmei, neihlamei, biatramei, thay dat makmei tuang ni, Ravguangc pam khou zaeng swmei tuang kaganv la bammei zaeng khou ruina. Hei tei ni kaikhunmei guay zaeng si dungc kai tu. Kumna salou nimei tuang e. Mei bam na bam de. Tarey kamei nunc ta, mu sak nuh mak ge, kumna kaniw ta ningtowna bam nina de. Kummei tiki thu Bible rui samei thu, nangniw rigunmei makmei nunc kumna thu, latluna bam ri de twmei thu salou na ni. Rigunmei makmei nunc khou thu kum bo twmei ganv khou hei. Tat kamei nunc ta ti hei, ariu dat ni tram mak khe twmei tuang. Ariu dat ni tram mak khe twmei tuang khat kaniw khou tei. Rigunmei nai dat makna, zaeng sina bammei khou thu Ravguangc rui kahaw mak khe. Kummei tiki thu kamei tarey ta kan the. Tarey ta kan the thu aniu ni mi khou tei neih khat thu suai makna. Guang ariu dat puni de twmei tuang rigunmei tei nai bammei tei Ravguangc rui kahaw mak khe. Asei mi tuang, ningtow taw hei kumna how pui se. Kaikhunmei guay ruina kumna ningna bam nimei ha. Sana Sasuangam ta ningtowmei kumna, tingkauh kani ningtow kani na ni. Ho kamei mi tuang bam khou ta bam e, neih khat pi nung thu, kai ni suai makna kata ariu kani de twmei tuang, ningtowmei kumna nai puni. Mi khang ta ruina, khutniang na mi hei kumna taloumei tuang ta ne. Guangc David ruina ni kana ti hei kumna thei makmei hu tu pasing lana namna kamei peyna, katuang panty kalou khang, kalumna bam khou ne. Kummei ki kana tei thei rap twmei ganv khou kamei hei, pheyban gaymei piu the, piuna ni. Ravguangc rui katuang panty la katuang the, na mi na hei, tu guang dat ni tram mak khe, tu tuang bam tu guang dat ni tram mak khe, ti tu. Neih khat tu suai makna ai ta hei, layna mi tuang bam ta tat kani, kumna kadilou e na ni. Mei ta kumna aniu mei guayna ni, rigunmei tei kumna naina bam nina e, twna kumna salou nimei tuang the, rigunmei makmei kumna thu, aniu lungc nuh mak ge, twmei tu kumna thu, kadilou nimei tuang e. Kumna thow kamei ruina kumna sana bammei ni nai. Thei kani tei thu luai tiki. Thei kani tei thu, luai the Ravguangc guayna, kumna ningtow bam dat khang mak khe, twna kumna sa bammei ni nai tuang aniu hei ni. Hei tei ni sa khang hei tei thu lan ni, Bible khou zauc e sa tei thu ni. Aniu hei, ningtowna thu bam nina de, zianna thu bam nina de, twmei kumna Bible khou kumna than thiak thiakmei kumna tilou e. Kumna Jakob kamei hei, nap kawmei, ariumei ganv khou kakai kaikhunmei guay hei Egypt kandih khou pakeina Joseph kana, Joseph thu kaguay ta governor sw bam tuang thina. Pharaoh guangc mathangc khou thu kamei di the, ta kum bammei ganv khou. Kaguay ta kaina kakaimei guay, kumna bam saengna bammei ganv khou hei, ganv thay kai thina se. Hei Jakob hei ta, kapanty ta zai pun the kummei ganv khou hei, Jakob ruina Joseph ta kaw guangna sa e, kana Joseph, ai thei kei pw khou, akhum tu mei khou bailou ru de, twna ni. Gangna Kanan kandih khou tei gangna bailou o. Kum timei zaeng khou ruina Jakob kamei thei keimei ganv khou ta, Joseph kamei ruina Pharaoh guangc khou tei, permission naina zaeng de tei tu guay hei lwm mak khang pu teilouna ta sa e na ni. Kaniw kum sw ngana, Kanan kandih khou ta, phungc gangna bailou khou nina. Kanan kandih tuang distance hei, peyna saeng hakmei tuang de. Kumna zaumei ganv khou ni, mile 300 tu guay nai sana, mile 300 tu bammei kilometer 480 tu guay na. Kilometer 480 tu bammei khou guay rui na, Guwahati tat nimei tuang distance kummei di na ni. Tau aniu ganv thu flight khang khou, gari khang khou, train khang khou kumna tat bam tina di na. Kummei ki thu kaniw ganv thu takuan gari rui tatmei tu bammei hei, tat mak khe tei thu zaeng kidau thu laa khwan ni si. Hei kum bammei tuang chaeng kamv de tiki thu, kapu rui na kadilouna kumna saloumei tuang taanv tei kumna taanv ni. Mi hei tabui zaeng khou cho twmei ganv khou, mi tuang Egypt kandih khou ta thu kaniw gin di de, khou ta bam suang ni tram mak ge. Ravguangc rui kaniw khang, Israelmei nunc khang rianloumei thu, Kanan kandih de samei tei kamei lwmmei na ni. Kum timei zaeng khou rui na katow Kanan nunc suai mak na nei khat thu, Kanan kandih khou ta gang bam kani, kamei tei kamei thay timei zaeng khou rui na, kata baihloumei tuang bam ta memorial swsuina swlouna tauna nunc guay rui ningtowna bam khou thu, zianna bam khou thu twmei zaeng khou rui hei tei kumna salou tuang na. Hei kumna, loumei tei kumna talou timei zaeng khou rui na, taw nganvna kumna Israel Kanan kandih khou kumna Jakob rui baihloumei tuang bam, mei guayna rui kumna thay bam na ni. Hei kaguay ha, Ravguangc tuang lwmloumei maansei nunc na ni kumna talou kummei tei ni mei guay ni rui how the. Kumna ningtow tau suammei hei kumna kalam kanei tei Bible khou how e. Reymei khou rui na, maansei rui na, Ravguangc rui taloumei tuang taanv thukmei ta ti hei mhung nuh makmei zaeng khou rui na, Ravguangc khang taloumei tuang akhat. Khou rui na, maansei aniu kak khou, kana puna thay mak khe, kaikhunmei thay mak khe. Aniu rui na zianmei maansei ta ti hei mhung nuh makmei zaeng khou rui na, taloumei tuang taanv akhat kumna nai. Na Ravguangc khang taloumei thu kabangbi khou Jakob kamei rui na, Bethel suamhmei ganv khou rui kahow ni. Bethel suam khou the, khou rui na Samuel ganv khou, Ebenezer twna kumna suam thau khou the, khou rui na lwmloumei maansei nunc, mpeyna kumna taanv kummei Bible khou kumna nai. Khou rui na taw taw nina aniu lwmloumei guay thu, Jubilee tau kummei suamlou bammei hei, Ravguangc rui na tingkum tingsaengna aniu ta zay guangmei tuang, Ravguangc ta ningtowmei tuang taanv sa kumna taancna bammei tuang thina ni. Kumna nganvna, maansei akhat rui na maansei akhat zian bi zaeng rui na taloumei ni, Jakob rui na kanow Rachel khang kumna taanc khou ta ni. Kumna suamlou kan e, kumna nganvna lwmloumei maansei nunc guay kumna taloumei tei Bible khou mpeyna how the. Kumna sei akai rui na kumna talou bammei ni, hei zianmei zaeng khou rui na kumna maansei aniu kak khou thay bam khang, ningtow bam khang taloumei tuang taanv thina ni. Ai kumna sam bam tuang, lungcgaymei lungcsimei tuang la bam rap mak ge. Khou kummei thu zianmei mak rap twmei ganv khou, lungcgay hak bam sini cemetery gummei kan khou, meic kai tuang tarou tei tui twna kumna samei ganv khou kakai maansei nunc khou thu lungcgay hak bam de ki thu, tarou tei swsui riloumei mpeyna how na ni. Ai thei kani tei thu luai the, karan mak the twmei tuang khou tei kumna sam bat balou tuang. Tiki thu, zianmei tuang taanv swna thu lianlou khang thu kage na hak bam tuangmei tuang tei ni. Nthau kummei rui na lungcsi lungcsak de tiki thu, tarey kamei nunc ta ti hei muh sak nuh makmei zaeng khou rui na zianna kumna talouna, tanchuina talou bammei ni mpeyna how tuang. Kumna zianmei tuang taanv ta thu Ravguangc rui ni mpeyna suaihiamlou bammei samei aniu mei guayna rui na ni kumna thay. Namei tu kumna sei akai rui na kumna talou bammei hei, kabam kathumh padeih kumna talouna bammei hei, tanchuina talou bammei tei zaeng cho tw e. Zianmei nai timei zaeng khou hei talou tuang e samei hei, maansei kaguayna rui zaucloumei ganv kumna chak puni na ni. Kummei ki mei tei thay tang ngam makmei, mei tei kabah thay makmei maansei nunc thu, thei kadi ki tabui cho, syan dui cho, ting bam thu twmei ni samei nai puni de, thay makmei nunc ni ni. Kummei ki thu, thaymei maansei kabah thaymei maansei rui zaucloumei ganv khou thu, o mei kai kaikhunmei nai, zianmei khou ta Ravguangc tuang suaihiam nai e twmei kumna chak makmei tuang e. Tuang bang kapheng mak e. Tuang tau hei ni, zian tu kha bam. Kumna talou bammei tuang the, kumna Ravguangc zanc khou kaikhunmei tuang taanv kumna talou khou, thaureymei tamruhna pung tuang ruhna chakiu khou ta kumna hylou e. Rachel tei thei pwkhou, ntaw Bethlehem twna kawmei Ephrath chaengdaeng khou mbaihlou the. Jakob rui khoutei ningtow tau suamlou the. Kumna asei nganvna Rachel tarou bam ta tei madanlou bam e. Kumna sa na, ai kara sang kumna, Jakob hei Ephrath chaeng, kumna kakai guang tang mak khou kanow Rachel hei pum sa ramh mak ti thena, Benjamin ta pualoumei ganv khou thei tin si Rachel. Kamei kumna chaeng kha khou ganv khou theilou the, kapum hei kai phungc tang ngam mak khe, kumna khwan swmei tuang bam khou tu baihlou nganvna, kanow ta zian timei zaeng khou ningtow tau kumna suam thaulou tuang thena ni. Kumna suam thauloumei ta ti taw nganvna, tauna nunc rui na mi tuang bam ta ti hei kumna madanlouna bam e twna Ravguangc tuang lat kaeng khou. Sai, mi tu kumna sai, akai kaikhunc rui na, tanlouna bammei, nu sana ngam tuang ningtow tau suam hei nina, Ravguangc hym khang rui na, lwmloumei kaguay rui na zauc bammei ganv khou, oh, mi hei gay ding e twna kumna, kaganv kathuina khou kumna madanna bam du khang. Mi tuang ningtow tau suam hei, pu nai khou kumna, sunmei, ganv tu, Ravguangc ganv khou, Binoni Gangmei, pastor and the pastor. Late Sasuangam Ruangmei, son of Kasamphai Ruangmei, puat hei tini ke date 29 September ni, September 1979. Hei ni tini ke, date 8 August 2025. Aniu Khrista hei lai thai thai, aniu Khrista hei lai ringdat ni, mai kunu luk mei, Rome mei siruk tuang sa sa, ni tuang the. Mi tuang thai ningtow tau suam hei, na, karei kumna, kapei tuang ni kumna, kagutmei tuang taanv ni kumna, tanlou khang sana bammei ganv khou rui na, mi guay na mi tuang, kagutmei tuang ravsuai laalou mak khou ta, kaikhunhmei guay, khatni kumna, aniu kalummei tuang ganv khou tu, kumna kalum tow kani, kumna ki tu, Munriang kummei ti khang nai bammei tei ni, kumna kaikhunhmei guay, kumna, Munriang ta kumna kalou rei kani, kumna kalummei tuang dam ta kumna laalou khou. Munriang tinimei nai. Gay the kumna, aniu kalummei hei kaling thu taw lan patmei tuang, ravsuai swna kumna laalou kaikhunhmei khang kumna kalumna sampat pat kei thu nuh de tiki thu. Kei hei kumna, kapei tuang khou tu kumna palou mak khe tiki thu, kalummei ganv khou tu kumna ningtow tau suammei tuang ravsuai swna kumna, mi ta kumna kazauh ni the tiki thu. Kalummei ganv khou, mi guay na kumna kalummei rui ganv, kumna ai rui na, tu laalou kani na ni. Aniu rui kalummei ganv khou, na kummei khang tu kumna nunc duan gay, mang gayna ta katuang the. Hei khang tarap mak khe, tiki thu bam bam duhmei. Kanow kana nunc ni nai, kumna na, kaikhunhmei guay khang kumna kalum tow khou. Sai mi kummei tuang gaymei tuang, zianmei tuang taanv, taanc patloumei zaeng khou rui na, kaikhunhmei khou ni, bumaengc tuang luan khou, mbaanv tuang luan khou, kaluan thauna bam khou tu khang, Ravguangc tuang suaihiam gayna laa tow bam tu khang, mi guayna kalumlou khou ni, kum ne twna tu kham e tu thu ai rui kumna laalou khou ni, guayna kalum khou. Hallelujah. Mi tuang kaikhunc na sa gay, mi tuang taan pat na bammei hei. Ni mei guayna kha example sw ni kha, bammei guay. Maansei aniu khang tiiloumei tuang khang ganv khou, kakhang kakhang tiiloumei tuang timing khou tei Ravguangc na ni ma, la thau kummei tuang de, rigunmei tei ti hei, kaguay, kamei tuang khang ni tuang, tiiloumei tuang the. Tat kamei, nai swmei khatni sana, thu, duan gay, man gaymei, ni sang zang zang swmei na tuang na ni tuang the. Ni bam bam tu ni kaguay, lau sinlouna, aniu kumna tuang luan khatni, baan tuang luan khatni, kagui kagui nai bam tu, ni tuang kaikhunc khou Ravguangc tuang suaihiam, kandih sa bammei tuang suaihiam tei, mi kummei tuang zianmei tuang tei, tanloumei zaeng, na tuang ni tuang, ni kummei tuang thukmei tuang mung khou, mei guayna guanglou khang kabailou tina guang bammei kaguay khatni tuang suaihiam lou na tina. Mei guayna, mi kumna kariuna, zianmei tuang liang, khatni tak khou, tuang ni tuang tau tuang hei, atuloumei na kazauhna, kaniw na bammei hei, pu kana bumaengh thanmei, ganv thuk rui khat swmei Ravguangc zanc khou, hei kaguay, hei kaguay, hei kaguay. Amen. Thank you, thank you, Pastor. Tini kaganv laa puni na laaloumei khang ta, kaniw Ravguangc tuang suaihiam, kaniw tuang ministry kaikhunc kaniw, kumna tiiloumei sw kaniw thu, kumna tau thu ni tuang ganv hei, guay tei khang sw khou, guay tei ni tau, guayna, ni sat cham khou khang, guay ni tau thei na, kam tei kumna tuang cham puni, guay tei ni sat tei, ni tuang mazar kam di kan, bou kam ruina, guayna khang suaihiam neiloumei tuang ganv hei kumna laalou puni, guay ni sw the, guayna Ravguangc ta kan sw na, tau na, tau na, Suaihiam bun kai khang guay e. Ting riu kum suaihiam riu kai ni. Asei tingmik riu kai o. Ravguangc khou niw lunghlaic daw e. Khou hei Jisu ta khou e. Suaihiam riu kai mei. Suaihiam ting ta khou e. Zauzian ting tu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang guay e. Tingmik khui kaganv kathui tuang bam aniu kan nang ri nduang khou bammei khang tat thank you e. Isai nzianmei pou swmei kai kaikhunc rui na, nzianmei aniu pui swmei, aniu tow swmei sa suan ngam, kanei tuang ningtow tau, Poubauhmei, ringc bammei tuang tingmik, huayney khang kaganv gaymei swlou bammei, ariu paklou bammei ganv gaymei tuang, aniu suanmei swlou khang, Poubauhmei, ringctow tang tuang, Ai khut ni ring ko ba nang tuang ba. Uti the, guak zan the, hei na gak tha. Kumna khang ni chaeng ding khang kumna tuang phung ni kum gay zay gay khang ni yamlou khang. Kaipouc pam sa Khristan sei tii patloumei ram mak nga. Poubauhmei nang rui bam makmei san mi kandih khou nang bam aniu tu Poubauhmei. Thingku tau thing kum prap mak ge. Neih khat ta aniu mei guayna nang pam zay ni de. Hei tei guang tak makmei san. Mi tuang kaikhunc kan nang tuang sabi saba makmei suaihiam tei Poubauhmei. Naina lungc bam diu khang Pu Ravguangc naina pou. Ganv thuk ra khatna swmei ganv khou nai e. Amen. Program lui the, tau thu nap tu khang. Nap tu thau puni the. Thangku ding the, zauclouna bammei guay ta. Tau thu live view off sw puni the, nap tumei ganv kai thina.